ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓙꓰ ꓟꓵꓽ ꓘꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓟꓯ ꓓꓳꓹ ꓠ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ Greening the Christian Millennium ꓐꓯ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓑꓶ ꓗꓪ ꓚꓳ WCC ꓐꓯ ꓟ World Council of Churches ꓐꓯ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓗꓳꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ Sign of Peril ꓐꓰ Test of Faith ꓐꓯ ꓟ ꓕꓳ ꓑꓶ ꓗꓪ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓓ-ꓪꓴ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓻ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓟꓬꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓞꓰꓼ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓻ ꓡ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓻ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓽ ꓕ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓯꓼ ꓟꓲ ꓢꓶꓸ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓦ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓙꓵꓸ ꓞꓲꓹ ꓦ ꓟ Framework Convention of Climate Change ꓐꓯ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓑꓳꓽ ꓙ ꓗꓽ ꓕ ꓙ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓶ ꓐꓬꓱꓽ ꓐꓰ ꓛꓳ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓴꓻ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ Greenhouse Gas ꓐꓯ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓟꓶꓽ ꓘꓴꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓟꓶꓽ ꓦꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓻ ꓡ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓷꓸ ꓝꓸ ꓡꓯꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓻ ꓡ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳꓹ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓙꓰ ꓛꓳ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓬꓴꓻ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓻ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓷꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓷꓸ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓵˍ ꓟ ꓚꓱꓹ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓒꓳꓽ ꓔꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤˍ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓙꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓯꓼ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓑꓳꓽ ꓙˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓙꓲ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓚꓳꓹ ꓟꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓻ ꓡ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓔꓯ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓓꓰꓽ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓳꓽ ꓡꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓥꓯꓼ ꓟꓲ ꓟꓶꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓖꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓦꓯꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓶ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓶꓻ ꓤ ꓶꓻ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓚꓱꓹ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓚꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓑꓳꓽ ꓙ ꓔ ꓙ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓝꓲˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓥꓯꓼ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓴꓻ ꓠꓬꓲ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓳꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓔ ꓟ ꓒꓯꓼ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓗꓽ ꓕ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓯꓼ ꓣꓳ ꓛꓲꓸ ꓣꓳ ꓓꓸ ꓢꓰꓽ ꓓꓲ ꓜꓯꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓽ ꓞꓷꓹ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓥꓪꓽ ꓩꓴꓸ ꓕꓲ ꓩꓴꓸ ꓠꓬ ꓓꓸ ꓢꓰꓽ ꓓꓲ ꓜꓯꓼ ꓞꓯꓼ ꓣꓳ ꓛꓲꓸ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ Greenhouse Gas ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓶꓽ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓦ ꓩꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓰꓼ ꓞꓲ ꓥꓪꓽ ꓩꓴꓸ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓶꓻ ꓓꓽ ꓟ ꓣꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓝꓴꓲ ꓥ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓠ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓯꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ 100 ꓩꓴꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 20 ꓩꓴꓸ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓔ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓲ ꓶ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓠꓬ ꓞꓯꓼ ꓣꓳ ꓛꓲꓸ ꓣꓳ ꓓꓸ ꓢꓰꓽ ꓓꓰꓽ ꓜꓯꓼ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓢꓯꓼ ꓞꓯꓼ ꓣꓳ ꓛꓲꓸ ꓣꓳ ꓓꓸ ꓢꓰꓽ ꓓꓰꓽ ꓜꓯꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓱ ꓡꓱꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓡꓱꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓱꓽ ꓧꓳ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓱꓽ ꓧꓪ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓓꓯꓽ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓢꓯꓼ ꓓꓸ ꓢꓰꓽ ꓓꓰꓽ ꓜꓯꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓚꓲ ꓐꓲ ꓐꓱ ꓡꓱꓽ ꓧꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓴꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓚꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓽ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓠꓲꓹ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓳꓸ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓜꓰꓻ ꓞꓽ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓽ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓸ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓯꓸ ꓦꓯꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓲꓸ ꓢꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓘꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓗ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓦꓯꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓲꓸ ꓢꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓘꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓛꓱ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓽ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓢꓲꓽ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓝꓸ ꓢꓷ ꓣꓳꓽ ꓠ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿